Wu madh wan, wu madh wan kere nying we Yesu. Pwøj ki dwang ba mi we, ama en kere agøgø ki gïndøjø ki bere, ama en ba kwäy, kwäy dyër. We Yesu. Ya dwøg, wø dwøg kì yij pwöny mi dhøg yøl, pwöny mi dhøg Cøl. O cyäng menani, pwöny men-a kwøb yan, kinni bene pwöny menani, en nudd cyäng menani, ba pwöny mi kwan, kwan. O cyäng gwøg adäg, ba pwöny mi dhøg. Dicyäng, wa kadha yi kwan, kwan. Yi dha men-a nudd døøj, kinni orumi cïbin yi kwan møgani. Møg-a yige gøgø yie dicyäng tin, ki pe ba gïï piny, me per gøn teg, ki ber tyëng-a yie, kinni bere mi kwan. Cyäng dwäy dicyäng. Cyäng dwäy dicyäng ba, wa ying-a dwäy ngø? Dwäy di wa, cwøl-a ngø ki dhøg Cøl? Dwäy ni cwøl-a Lal. Lal nyi gwed adi? Dwäy ni cwøl-a Lal. O Lal nyi gwed adi? La. O bang ngøn A. Bang A da la. Lal. Dwäy da wa en, ki dhøg Cøl, cwøl-a Lal. Cyäng dwäy. Dwäy da wa en, cyäng dwäy ba adi? Cyäng dwäy ba 8. 8. Cyäng dwäy ba 8. Run 2025. Wa ying-a dwäy ngø? Dwäy ni ki dhøg Cøl, nying gøn cwøl-a Lal. Kwan cäng. Men, ki dhøg Cøl. Gïjø menani, ki dhøg Cøl, cwøl-a kwan cäng. Kwan cäng. Kwan cäng, ki dhøg Cøl. Kwan cäng ba adi? Kì keny-a di yïn anan. Kì keny-a di yan en, kwan cäng ba 10. Ki tïbi cäng. Tïbi cäng 7. O pel tïbi cäng, beny kwan, ama ca cath. Lewi cïb yan kinni, ki kwan cäng 10, ki tïbi cäng 7, ki o pel tïbi cäng 18. Ayan wu kwøb en, ceg-a døg, meg ca ke kømmi gøn. Keny-a di yan ba mwøl. O mwøl, yuu nyi gwed mwøl, ka bedi gwed kwan cäng, nyi gwed ka cyä ki mä. Cyä, kwan cäng. En a ying-a cyä. O mä, wøng-a mwøl. Mwøl. Kì mwøl kì ya kì kenyani. Kwan cäng 10. Kwan cäng ba 10 ya mwøl, ki tïbi cäng 7. O menani, a yøl o pel tïbi cäng. Yï gø nyi be nyi kømm, ama ca cath. Men ni cwøl-a cyä, kì dhø Cøl. O cyä men ni, wøng-a kwan ngø? Kwan cäng. O mä men ni, wøng-a ngø? Wøng-a mwøl. Ni mi ka nyi lidhi ki men ba dhi nïng lidh da P, AM, path en, o da A, wala PM, nyi gwede dïngø? Mi dhøg man-a ngänyi ni yøl dhøg. Miye en, miye nyi gwede ni. Wa Cøl, miye nyi gwede ni. Dicyäng, pwöny men-a nud. Pwöny menani köbb-a, pwöny köbb-a yi ngø? Ba ngø pwönywa? Á ngø dïdwa dicyäng? Ød men-a dïdwa, wänyi men-a yø gwed yïn, wänyi ni, á ngø gwed yï kömi wänyi ni? Kömi wänyi ni, gwed yïn, kwøbbe møg-a kö kwan. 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 En a ba nying pwöny. Kwan. Kipe omøg ge bï gen, ba kwän. O wa, gïn-a dïdwa kì cäng møg-a pödh ba kinni Cøl ka cäg ki kwän, kwan nyi cäg ka bøgøn. O bang gøn bënn yi ákyel, gïti cög gøn bøgøn. Gïti cög bøgøn. Bene kwan. Anan da gwed me nud ma kääl yan, o gwed møgani yuu käl kömi gen. Ji møg-a bëëd e ge ba rum kì kwøbbi kwän. Ji møg-a bëëd ge ba rum kì kwøbbi kwän. Da kwän, o da kwan. Ba gøgg-a yi kwan. O da wänyi men-a dø kì wänyi kwër me nying gø cwøl-a kwan. Ba ngwen wäj. Nying gøn møg-a cwøl yi kinni ba kwan, kääl-a keny-a kwan ji. Keny-a kwan ji. Anan, ka ngà bëëd yan wu kedhø yij wäny, e gïn mi pwöny mi cäng men, wiy dwøg yan, yi gwed ma yij ge gwed ya kì cäng møg-a pödh. E ba kwan thyew. Men-a cøng, a cøng, o yi Cøl käjji ni käjji cøng ge bënn anan. Gïn-a ákwany yan kì kelli jammì, kì ákwany yan ba gïjø men-a kääl yan, ba dithwør, men-a nyi tugø kì kur men-a nyi leng ki cing, kì Jub. Ya köbbi ya kinni, keløg-a kenyi ni, ji møg-a bï yij gøn, kwan gen wäthi 1000. Kwan ji møg-a wänhi kenyi ni be yi cäng mi tug men-a ni. Anan, ji møg-a kwan gen wäthi 1000 en. Keløg-a o kwany yïn kinni, kïdhi ábïdäg kì kelli ji ni, ge ba Cøl. Ka kïdhi áryew ba jur møg-a bï kì gen. Møg-a bï be cøng kì kenyi ni, møg-a bï kì tug men-a ni, kwan gen, kinni ge ba kïdhi ábïdäg. Anan kïdhi ábïdäg møgani, kì Jub, ge bï ge kääl myëri Jub mø bän. Møg-a kääl witung Cerkat, møg-a kääl witung Kafuri, ya Luri, witung ni bënn gøn, ge bï ge kääl witung ángwen bënn, witung ángwen møg-a Jub bënn. Anan ge bï, e Cøl møg-a bï kinni ge bï be cøng kì yij dithwør mi akwar dïg men-a nyi leng ki cing. Keny-a bënn gen ge kääl käd møgani bënn ge ángwen, käd-a kääl gen, ya köbbi kinni. Ka ngà be ge nuudh dhwøn kì yij kääl møg gen. Ge gøggi dïngø, ogudh ma lwøg gen. Ogudh gen. Ogudh møgani keny-a lwøg gen. Ge ca ngëw ki sabun men-a lwøg ogudh ni. Ge ngø, ge lwøg ogudh gen, ge göggi di thyew, ge lwøg. Men ba gïn-a kwönge ge gwøg akal. Gïn-a kwönge ge gwøg gen nu ceg dhwön. Anan o cï bin kinni, ge ngëw ngø, ge ngëw ki sabun. Pï møg-a lwøg gen. Ki pï møg-a lwøg ogudh gen. Anan ge köbbe dïngø, ge känwø ki jammì kì yij jeb gen. Ma ngewge pï ma lwøg gen, ma ngewge pï ma lwøg ogudh gen, kipe ori ge tim gen ge ka be ngø, ge ka be keny-a ba keny-a tugø. Gen wu ka nam, gen wu ka be lwøg nam, ge ca känwø ki ngyëny kì yij jeb gen. Ryew gen, gïn men-a ba ryew gen, o ge luny ge kedhø ki yieth møg-a kedh gen. Ge ka kunani. Yieth møgani, keløg-a yïëy kedh gen ba yïëy gøn. Yïëy ni yij gø dwaddi møw. Yïëy ni yij gø dwaddi møw. Møw menani litri 1 mi møw. Ca kedhø gø, oløg-a kun-a kedh en, okäl-a litri 1 mi møw, okäl-a en men-a kïdhi yïëy. Anan ogöggi dïngø, ca ámujø ki ngyëny kì jeb, kì atheb mee. Men-a kïdhi köög yïëy ki møw. Keløg kedh-a yïëy piny. Yïëy ba yïëy okïr. Ca ámujø ki ngyëny. Ka ómwödhe kunani, keny-a kedh en, ayøl-a, oluny-a ámuj ki köögi, men-a kedh-a ød. Men-a ba däg gen, ka rum en, áum kedh ød. Yønani, da dwa mädhø ki pï. Men ba ngwen gen, dwa mädhø ki pï. Ka rum en ki wädhi kenyani, anan ámädhø ki, ámujø ki pï, á ngø luny-a gwøg, wïn mi gøn. Yij gøn dwaddi kïdhi ki ngø, ki ngyëny kipe oyïddi yöö me nëne ki jammì møg-a nyi nen kì yethi wïn møgani, a keløg dwa gøj ngø, dwaddi gøj waddi gen. Agöggi dïngø, menani ba kwan. Kì kenyani, o gïnani døge cwöb kì kwøb ngø, kì kwøb dwöög. Bi kyel gen ba dwöög. Dwöög. Møgani bënn ba ngø, ba ngyëny. Ba ngyëny ámuj en. Áceg gen nëng jal-a känni pï, keløg ba cøø, ba jal. Dhanhø men-a känni pï. Men-a nëngi ngyëny gøn. O døge bënn. O ke be ngëw ki sabun men-a lwøg en. Men-a lwøg ogudh gøn. O dhwödh. Gïddi keny-a ngø wädhi kenyani. Anan jammì bënn ka kwan gen, ka kwan ngïny møgani, keløg kedh jammì ngïny møgani bënn käl-a 30,000 ki ngïny jub. Keløg käl-a 30,000 ki ngïny jub. 30,000 møgani, ka gøji gen, keløg jammì møgani. Ama pï, pï møg-a lwøg en. Keløg lwøg budø mi, bag mi pï. Budø menani, ka kedh en. Keløg ki keny-a dwöög en, budø men-a døg lwøg kede gøggi yïddi bag ákyel. Bag menani ba 500. Kedh en. O sabun men-a lwøg en ki men-a lwøg ogudh gøn. Ka kedh en, o cuggi bëëd kinni ba 1,500 a kïdhi kömi, akälli sabun møgani gen áryew. Anan, 1,500 ba men-a källi ngø, men-a källi sabun. O 500 ba men-a källi pï. Agöggi dïngø, agöggi 2,000. Litri mi jaz, mi maw, men-a kïdhi en, litri ba 7,000, litri 2 ba dïngø, keløg kedh-a yïëy gøn, ba kedh-a ki dwöög kun-a kedh en, oløg litri 2 akälli yïëy me, akälli jath me, akälli yïëy me, menani ba 2,000 ni, menani gøggi ba 2,000, o døg rebin ki ngø, ki 14,000. Møg litri 2 møg ngø, møg maw. Litri 2 møg maw, møg kønyi yïëy mi gøn. Anan ki kenyani, ka reb gen. Ka reb gen, ca gwøg-a 16,000 a muuj en. Ca gwøg-a 16,000, a käl ngø, a käl pï møg-a lwøg en, ki sabun men-a lwøg gøn, a lwøg gø ri gøn, ki men-a lwøg ogudh. A gwøg-a dï ngø, 16,000. Olunye bënn kinni 16,000 menani, men-a menani, 16,000 menani. Okedh 16,000 menani. A ngø gwøg en, olunye kedh omuuj ki ngïny men-a ba köögi men-a kedheni yij ød. Yij ød, men-a kedhe be dicøng, men-a cøng yi kenyini. Cïb kinni ba 10,000 a muuj en. A ba köögi, mi okïr, men-a kedhe ønani. Kare møgani, ca gwøg-a ngø, ca gwøg-a 26,000. A käl en, a thum ki muujø kì yie kì kenyini. 26,000 men-a muuj en. Anan. Wïn mi gøn. Wïn men-a yij gøn. Wïn men-a ying yi cing gøn. Dwaddi kïdhi ki ngïny. O yïddi yöö me nënni ki jammì møg-a nyi nënni ji wïnani. Ngïny men-a nøg, men-a nyi mëgg tyëng nyi gwøg-a internet ba 3,000 ki 123. Menani ba men-a mëgg ngø, a mëgg en, a mëgg jøg-a internet. Ki kenyini, o yï cägi ngø, yï cägi ki reb. Menani ba 3, keløg yï cägani 2, 3, 2, 1, 9, 2. Kì kenyini, ngïny møg-a tye gen ki muuj bënn, kì kenyini ge wädhi ngø, 29,123. Anan. Menani wi dwögi amal kenyini. 29,123. Menani bene ngïny møg-a muuj en. Anan omädhe ki pï. Pï men-a døg madh en, pï møgani ákyel. Kïrisal men-a mädhe pï ba 1,500. 1,500. Kì kenyini, 3, 2, 5, 6, 10, yï gwede bøgøn, men-a göggi ngø, 3. Menani, ka gøj ngïny møg, ka møg jamm-a muuj e bënn, møg-a bï wøg kì yij oködde me, kì yij atheb me ba 30,000. 30,623. Ki møgani ba men-a ákäl maw, men-a kïdhi yïëy gøn, men-a ákäl pï møg-a lwøg en, men-a ákäl sabun men-a lwøg ogudh ka lwøg en, men-a ákäl maw men, wa cäg ka pï møg-a lwøg en, ki pï møg-a lwøg ogudh gøn, ki sabun men-a lwøg en, ákwøb-a kinni 2,000 ákäl en. Anan, litri møg-a jädh-a maw men-a kïdhi yïëy mi gøn keløg en yied-a yïëy. Kwän pe, cägani. En dwaddi käth midan mi kura sala. Men-a dicøng. Da cøng-a kenyini ka be nywag ki cøng menani. Anan en yied-a yïëy, ba ócøl, ba nya cøl. Á ngïny ádi okääl-a kì jyeb gøn. Cäg ka ngø, kwän cägani. Pï møg-a lwøge ka ma ba ka ba lwøg nam. Men-a ócöggi ba muuj ki ngïny. Pï møgani, ca muuj ki ngïny. Pï møg-a lwøg ogudh gøn, ca muuj ki ngïny. Ngïny pigini. Anan, sabun men-a lwøg en. Men-a pï ba ngïny. Sabun men-a lwøg en, ba ngïny. Pïge sabun cïbi kinni kelli 2,000. En yïd a yiëy. Yiëy gø menani gø kïdhën ki maw. Men a wiy yiëy yïn. Mawni lïtïr 1 ba 7,000. Anan kedhi ki dwöög kinni ákelli lïtïr 2. Men nyodhi kinni 14,000. 14,000 ka rebi ka 2,000, ca gwøg 16,000. Men ba däg gen, ngwen gen, ka wädhi kunani, o köögi men a kedhi ød, ønde kenyi be cøng. Köögi menani, omuj ka 10,000. Ágöggi dini, ágöggi ka 26,000. 26. Ka wädhi yij ød menani, o madhe, o cwödde, madhe ka be pï me madh en. Nya Crystal mi pï møgani ba 1,500. E Crystal mi pï menani. Menani göggi ábïj jamani. 1,500 ka rebi ki 26,000, ágöggi ka 27,500. Olunye bënn men a ba bïkyel gen, bïkyel jammì møg-a gwøg gen, owin men a ying cing gøn. Gø kïdhën ki ngïny men a wiy onën ki jammì nyi nen kì yij internet. Ngïny men a muj en, ngïny men a nøg car. A nyi kwany tyëng internet ba 3,123. Anan, 3,123. Ka rebi, ágöggi di ngø, ca kän ki ngø, kääl-a 30,000. Dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel. Men a wädhi ki tug menani, e kedhi ki yiëy gøn. Ngïny møg-a bï wøg ki jyeb gøn. Keløg ba töng be cam. Keløg bong dha mi yiëj en. Keløg madh-a gïï pï ákyel. Kedhi gïr kenyi odwöög en. Møg-a bï wøg ki jyeb gøn ba 30,000. 30,000 møgani. 30 møgani kwany kinni 30,000 møgani. Ba köbbe kwøb kwän, kipe kwän ba gïï piny me pet gø teg wen ba pwönyi mi cyäng men. 30,000 møgani. 30,000. Møg-a ákälli ngø? Møg-a ákälli kej be cøng, men a kedhi be cøng. 30,000 men a ákälli ki jyeb mi gøn. En a dha men a yied a yiëy. O gøj yïn, o gïn, o mad yïn, nyi cwøl-a ba mad. Ji møg-a bï kenyi ni bënn, keløg kwan gen, kwan ji ni bënn, ba álïb kedø, o 800 gen a ba cøl. O yï bï, 800 menani gøj yïn, mad yïn. 800. Kwanni ji møg-a bï kì cøng menani. Kwanni ji møg-a bï kì cøng menani. Men ba kwanni ji, o men ba ngïny-a bï wäg yi jyeb gøn. O yi ja teb me. Ka bëëde kwan møg-a ying piny, ge ba kääd ádäg. Yï ca cägø ki med, cwøl-a med, men nyi cwøl-a ba med, ka bëëde ba ádäg ni, yï ca cägø gwed, gïn-a kwöngi gwed ba bøgøn, bøgøn áryew. O yï cägø kinni, 8 ka medi ka 1, gïn-a nywøl en ba bøgøn. 8 ka medi ka 1 ba bøgøn. 8 ka medi ka 1 ba bøgøn. 8 ka medi ka 1 ba bøgøn. 8 ka medi ki 3. 8 ka medi ka 3 ba 20 wïdá ádi? 8 ka medi ka 3 ba 24. Kì kenyi ni, meni ni, bene ngïny møg-a bï wäg kì cing cøl møg-a ákedhi be tug menani kì cyängani, cyäng-a tug gø yi kenyani. Men-a muj en, keny-a átöng keny-a ka be mø, ka be yiëy gøn. Keny-a ákedh en, a ngëwe ki sabun men-a lwøg en, keny-a ákedh en a ngëwe ki pï møg-a lwøg en, ki pï møg-a lwøg ogudh gøn. Ki pï gudø dwøg en, ki pï møg-a madh en, ki ngïj men-a muuj en. A mëgg en keny-a ba keny-a wa ki tug, ki ngïj men-a mëgg en tyëng-a ba tyëng ngø, tyëng sherika. Men-a gø ki cing-a gwøg wïn. Anan, keløg menani, ji ni, ji-a kì keny ni kwan ge ba wädhi 800. De ba budi gen budi 800, budi 800 ba 400. Budi 800 ba 400. 400 e budi 800. Anan ongï møg ge päng yïn. Men e päg-a lunye bënn, ka päng ge tyel áryew, ca gwøg-a ba ngø, ca gwøg-a ba million, men ba million 24. Akäl cyängani. Amuuj cyängani. Anan men. Keløg ba 4000. Keløg ba ji møg-a kì keny ni ba 4000. Ngïj møgani ca gwøg-a ngø, ca gwøg-a ba million 12. 12. Abï wøg e jeb cøl. Møg-a kì keny tug menani. Keløg ba ji møg-a wänh keny ni kedgen, ge ba 2000. 2000 kedgøn. 2000 kedgøn. Ji møg-a bï kì keny tug menani, 2000 kedgøn. 2000 kedgøn men ca kööb kinni ngïnyi amuuj gen. Kì keny ni ba million 6. Million 6 amuuj gen. Keløg tugø men-a tug e cøl. Kì midan mi kura sala. Møg-a bï käjj-a bënn ge, wet tung jub ga ángwen bënn. Møg-a reb keny ni. Keløg kwan gen, kwan ji ni bënn ba 2000. O ngïnyi møg-a bï ogedh jeb gen. Men-a mëgg-a yädh møg-a kääl gen. Møg-a mëgg gen okïr mi keny-a kedh gen. Men-a mëgg pï møg-a madh gen. Men-a mëgg gen sabun men-a lwøg gen. Men-a lwøg ogudh gen, men-a lwøg dël gen. Ngïnyi møg-a tyëg-a amuuj cøl kì cyängni, ji-a bï keny ni, cøl møg-a bï keny ni kì cyängni, keløg ba 2000, ba million 6. Million 6 møgani, ge thum kì kwan cäng ádäg. Keløg keny ni, tug menani käl kwan cäng ádäg ji ca cøng. Alidh yïn. Menani bene gïn-a nud yi kwøb kwan. Keløg kwan ji ni, cøl møg-a bï keny ni ba 4000. Ngïnyi møg-a bï ogedh jeb ge, bï akäl ogedh jeb ge cyängni. Møg-a ke yi jøg-a tyëng-a ba tyëng internet nud. Kipe tyëng internet yø, kipe oyï gøji ki wïn yø. Keløg wïn mi path wïn men-a nyi kedhi internet de yï dwa kïdhe ki wïn. Kipe oyï kööb kinni keny ni ba nyudhi a keny ni ya keny ngø. A yï dwa kööb wadun kinni dicyäng obed da ngø, obed da tug men otug keny-a ni. Anan kipe oyï kööb ki dhanhø menani ki wïn. Ogöji ki wïn, oyï kööb ki gøn. A di okïdhi yi wïnani. Keløg yï kööb ka gøn ki tïbi cäng ádäg. Tïbi cäng ádäg, a ngïnyi di käl tïbi cäng ádäg. O keny-a wädhi kal. A yï dwa ka ji gïnyin, ma yï kööb dhanhø menani keny-a wø yï, dicyäng da tug men-a du keny-a ni. Ngïnyi men-a kööb yïn, a yï ca kööb ki dhanhø menani. A di ngø, a kïdhi yij gøn. Ba ngïnyi. O keny-a wø døøg yïn, yï dwa kööb kinni, yï dwa de gøji kööb kinni men-a cyäng men-a be ba cyäng mø døøj yï dwa cäg ki wac. A ngïnyi di, omuuj yïn. Kì wac men-a wäj yïn, okäl wac møgí. Kì ngïnyi ka gøj ge bënn, ca yod yïn kinni. Keløg kwan ji ni wäthi 8000. E ngeny gen, keløg nøg gen, wäthi 4000, keløg nøg ge døøj car, wäthi kïdha ngø, 2000, keløg ge ca ti nøg døøj, ge wäthi 1000 keda. Ca bë ba million 3. Alidh yïn. Menani ba kwan. Ba kwan. Meni wøng-a kinni. Keløg jammì møg ge ba rømmi ji. Jammì møg kwan, kì bëëd tøg kì bëëd mi ji. Ji ca wäny. Ji ca ywög kinni ge jaad, de ogen ge ba jaad. Ge ca ywøg kinni ge jaad, de gen ge ba jaad. Keløg jam møgani, keny-a kïr, ti bëëde ba piny cøl. Akïr. Keløg bëëde ba wädi cøl. Ki nywøl cøl, a kyew yäth møg-a kïr. Keløg nywøl cøl, ki wädi cøl, a yïge ngew ki møw. A yïge ngew ki sabun, a yïge ngew ki pï. Meni nyudhi kinni. E tug meni ni, døøj meni ni døøg yi cøl. De anan, cøl ba ying piny gøn, ge ying piny meg. A døøj men nud yi gen. Ka reb gen. Köögi meni ni, mi reb mi gen, nyi ka yi jur ákyel. Nyi ka yi käj ákyel. Dicyäng, wa kedh wa e ji møg-a ba rum kì kwøbbi kwan. Kì yij wänyi kwërø. Kwan, gwed kwan, yï dha men nuti yan, gwed kwan, kwan nyi gwed di. Kwan, gwed, yï dha men nuti yan gwed kwan. Kwan, men ba ka. Kwan, men ba wa. Men ba a, men ba na. Meni ni ba kwan. Ji møg-a yïge bong kwan. Ji møg-a kuj-a ba rumø kì ri kwøbbi kwan. Kì ri ji wänyø. Kì ri ji wänyi. Wänyi men-a jø rang yie, wänyi ni cwøl-a cäg. Gwed wänyi men-a nying cwøl-a cäg. Gwed cäg. Cäg. Ka köög kinni, wa ácäg. Wa ácäg. Wa ácäg. Yïn ki yan. Ge. Ge ácäg. Yï dwarø kwøb ki, yï dwarø nyudh dhanhø kinni, gwøg meni ni cäg. Ge cäg. Aha. Ge cäg. Yï cäg. Yï cäg. Yï cäg. Wa cäg. Ge cäg. Yï cäg. Wu. Wu e cäg. Alidin. Wu cäg. Dø car. Kwan. Wa cäg ki kwan. Ji møg-a bëny rum kì kwøbbi kwan kì yij wänyi kwërø. Kì yij wänyi kwërø. Ji møg-a bëny rum kì ri kwøbbi kwan kì ri yij wänyi kwërø. Ji møgani gø yodi wa kì yij wänyi men-a cwøl-a cäg. Cäg ki dhø Cøl, tyel gwed gøn. Wänyi men-a cwøl-a cäg. Nyi gwed di ngø ki dhø Cøl? Ca men dwøng. O gwedi ki ha, ki ga. O men ni, o men bëny ngø. Bëny kwøb de, ci ka gwed. Cägø. Cägø. A. Ai, a, ka thany, a, ka thany, yï ca nëngi en ki me ngeny kì kwøb gwed møgø, kipe, o men ni, kwany yïn, men-a, men dwaddi kwany yïn. Ba men ngø, ka kedhi ji. Kanyini di, menani ba men ngø? Ka cägi ki yebbe, cingi thanyïn, yï ca cägi kwän, men-a ba, menani, en a ba bïj gen, cingi ca käth, cingi ca käth, yï ka yï men-a ba bïj gen, en a kääl, men-a wïj ko di ngø, wïj ko di cweny áryew. Keløg yï cöng kì men-a ka köög kinni ákyel, anan, ákyel, menani, men-a wïj di mïn, men-a ba ryew gen, cingi ca kääl kidhi men-a ba ryew gen, kipe, menani kì kanyini, ba tyel gwed, ba gwed tyel ngø, tyel ábïkyel. De men-a ba mi Cøl, men-a ba mi dhø Cøl, yï kwany men-a ba ryew gen, a men wïj gøn di ngø, a wïj gøn di mït, a wïj gøn di kew, yuni yuu kwøbbi yïn, de keløg yï dwag ki, yï ca käth, yï ka yï men-a ba bïj gen, men-a ba bïj gen, bïj gen kädh yïn, a lidh yïn, menani, en a yï gø gøg, en a yï gø gøg yïn. Anan, ji møg-a bëny kwän. Wänyi menani cwøl-a cäg, wa räng-a yi wäny cäg. Wäny cäg. En a yij gøn a di gwed møg di cyäng men. Cäg, gwed, cäg, gwed cäg. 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 Gwed. Cäg. Gwed. Gwed 40. Gwed 40. 47. Pyär ángwen wïj da ábïryew. Kwan. Wø cägi räng kì kwan. Pyär wïj da ádäg. Gïti pyär áryew wïj da ángwen. Bene kenyini. En a kääl ngø? En a kääl kwøbbø kwan. Kenyini en a di kwan. Ba ngø kwan wa kenyini? Ba ji møg-a ácøg, e gen nuti ki rumø, kì ri møg-a kwøbbø yi men ngø? Yi Jwøk kì leb men ngø? Kì leb Joseph. Cik nyimi nyam mø Jwøk, ko mi Abraham. Cik møg-a áceg gen, áceg gen yi Jwøk kì leb Joseph, ba kinni. Da käj men-a óbï. Da yäng men-a óbï ki run ábïryew. O da käj men-a óbï ki run ábïryew thyew. Anan, e yäng menani ki run ábïryew, jo yäng ki yäng mø dwøng carø. Yï okäj keny-a lunyi bënn, wä jwøw wïlø ki yäng menani. Anan, gïn-a ákwøb, kinni dwaddi okïdhi bä gwøg. Gïn-a ákwøb, kinni dwaddi okïdhi bä gwøg, ba ji ka bä pur. Kipe käj men-a ómäggi ki run ábïryew. Käj menani, yï ónyagi. Ónyag ka ngø? Ka jamm-a ápidhø kì yij pwödh. Jamm-a ápidh kì rij pwödh. Mene gïn-a ábëggi nud. A ba cik. De ka räängin kì yij wänyi ni. Ji møg-a känni ki rum møg-a ba mø gen. A cädhi kì bang rum gen. Men-a ácägi pïdh kì run ábïryew menani. Men-a ácägi lim. E lim e ngeny. Men-a ácägi ki lim. E run ábïryew møgani. Ácïb piny ngeny nut. Ácïb ngeny piny nut. Oda meko. A ca dyëg mø gøn, kwan dyëg gøn ki medø. Mega gwøg a bak. Gwøg a bak, gwøg a bak, mi gø yie da pwödh. Mega yie da adær. Ge ba mad ki dhø bwøny kinni ge ba mowashi. E jammì møg-a, jammì ágwøg-a ci. O anan cik. Cik ba kinni, ba byel. Ba pïdh, jammì aceg kì yij pwödh. Ba jammì møgani gïn-a cïb piny. De ngø, ji mø ge kwany-a ngø, ge kwany-a cïb piny ngïny, ngïny. Ngïny gwed di, ba gwed ngïny. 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 Tyel gwed mø ngïny. Ngïny. Gwed ngïny. Ngïny nuti yï yø. En di tyel gwed ko ba kidi ngïny. Ngïny gwed. Ngïny. Ngïny. Ani din? Ngïny. Ji møg ge cïbe ngø? Rum ge cïbe ngø? E kwøb-a cung piny ngïny. Ji møg-a ryew, ji møg-a kyel, ge cïbe piny, ge gögga yi ngø? Ge gögga yi läy, keløg läy ni ba dyëg, keløg dyëg, dyëg nyi gwed di? Dyëg. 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 Møg-a gwøg-a ngø? Møg-a a medde kwøb-a, keløg-a adær gen, adær. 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 Anan ba gwed dyëg. Gwed, ya, gwed, gwed. Ngïny. Tyel gwed mø ngïny, ngïny. Path ngïny o, path ngïny, ngïny. Ge ngeny. Kipe ji møg-a cïbe ngïny. Ji møg-a gwøg-a ge rum ge cïbe yi läy. A ji møg ba bäg møg gen, ge mïdhi bäg møg gen. Ádäg, ádäg ba ngø? Bäg. Kenyi ni, akut møg ge bënn gen ángwen, akut møg gen ádäg. Rum gen, gen ócöggi ki kwan. Gen ócöggi ki kwan. Gen ócöggi ki kwan. De ngø, men-a ying yi pwödh gøn, gögga yi pwödh gøn, nu kwøb ko lany pwödh gøn. Kinni opwödh ko cyeg, ocïb piny ki byel. Men-a gwøg ngïny, rum-a yi kwøb ngïny, cïbe yi kwøb ngø, bad cïb piny ki ngïny. Men-a kwayi dyëg gøn, ama lum mar, a kwayi jammì ba ja, keløg-a adër, keløg-a mal, keløg-a kyëny, ma kì wangani thyew pödhi ribï be gïn ja pïdhø ki kyëny. Anan, pyëw gø medø kì yij run ábïryew kinni lum nut. Anan rum gøn, ádhölø ki wïlø kì yie, kinni da gïï piny me nut. Da rum gø ádhölø ki wïlø kì yie, kinni da cyäng men obï. Cyäng men obï, men obëëde kinni ngïny men ying yia. Acï bï apenyi en. Yø ka be ngew byel ki gøn. De nudi rum kinni anan cögge ki gwøg ki ngø, kinni ogögge ki byel. Gïni. Gïn ócöggi rum-a, ge rum-a yi byel, ge rum-a yi ngïny. O gïn-a kwøb ba kinni, nyi cwøl gem ku jwag kwøb-a ngø, kwøb-a di dhø Cøl. Gem ba dhø Bwöny. Gem ba ngø dhø Cøl? Nying gem. Ma Cøl be nyi gïni Cøl be nyi pïdhi gem. De, keløg dwadwa kwøb ki dhø Cøl. Gem kwøb dï dhø Cøl, e gem? Nying gem cwøl-a ngø dhø Cøl? Wø kwany nying dhø Bwöny. A wø kwany nying dhø Nïnglï. Keløg da kwøb gem. Á ngø ágöög kì mal run? Keny-a áceg-a käj. Keny-a áceg-a käj, á ngø ágöög ji kì mal run? Gïn-a ágöög ba kinni, ji ácïb piny ki ngïny, ge kedh-a be ngyeu, ba ya, ba dyër, ba gen anan. Ba ge kedh-a be ngø, ge ka be ngø. Ji enu rum, a rum ge ying yi kwøb ngïny. Keny-a áceg-a käj. Keny-a áceg-a käj. Ji árøm kwøb ngïny kedi gen áceb ngïny piny. Anan, mal run. Ngïny mø gen. Ngïny mø gen, ge kedh-a be ngyeu ki gïg cam ki ngïny møgani. Kipe kinni, menani ba mal run mi käj. Adöng-a dï ngø, adöng-a dwadø ngø, adöng-a run ábïkyel. Ngïny møg-a ying yï gen, ge ngyeu ngø, ge ngyeu jam. Ge ngyeu byel, ge ngyeu gem-a yi Yusip bøl kenyani. Ngïny-a ying yï ge, ge muuj ge bënn. Møgani yodi kì kwan 14. Ki dhø Bwöny ba gwed kinni, Fa jama'a Yusuf kull al-fidda al-mawjuda fi ard Misr wa fi ard Kan'an bil-gamh alladhi ishtaraw. Alladhin. Ngïny mø ying cing ji bënn, kipe na ji ca adø. Møg-a kwøb kinni käj num-a num-a ki run ábïryew. Men obï. Mal mag, mal cwöb møgani ka cege ki pädhi käj gen mi ka pädhi run ábïryew mø ying. Anan ji møg-a yï de ngïny. Ngïny ni ngïny nuti yï gen, ge käl gen ge ngew ki jam. Ngïny ni ngïny nuti yï gen, ge käl ngew ngø, ngew ge ki ngø, ki gem. Bøl kenyani. Ngïny møg-a ying cing ji bënn ki pödhi rïp. Ngïny møg-a ying cing ji bënn ki pödhi rïp, ge kwany. O ji ni ngø, ge nëngi gem. Men ba mal run. Kipe ngø, ge dwaddi kinni ge nëng ki ngø, ki byel. Men ba mal run. E ryew run. Mal run menani, mal run menani, en onudi gïni, ya, en onudi ji, e jodi yan. Kì ryew, mal run menani, ji møg-a yï de ngïny møg-a cïb piny ngïny, ge muuj ngïny ge ki ca ngew, møg-a kyel, á ngø ákööb gen, kinni käl wun jam wun, ayøl dyëg møg wun, ayøl adër wun, ayøl adër ki kyëny, jam ba jam-a nyi pith. Ji møg-a cing ki di jam, a cing ki di ngïny, käl wu ngïny wun, wu nëng wøn ki gem. O ji møg-a cing ki bø ngïny, de wu pith-a dyëg, wu pith-a adër, wu pith-a kyëny, käl wu kyëny wun, wu nëng wøn ki ngø, ki gem. A käjji jam møgani. Menani ba ngø? Jam-a käl gen. Kipe gïge da run ábïkyel. Da run ábïkyel men obøl gen. Anan ge aad ki jam. Men-a ágwër rum gøn kinni, menani, men-a nyodh kinni dyëg ba møg-a óthøw, kyëny ba møg-a óthøw, adër ba møg-a óthøw, de löw, O ke be ngew ki ngø, ke be ngew ki gen, ki jam møgani, jam-a muuj gen, kì mal run. Ji raad ke be ngew jam. Ba ngø, ba ji møg-a kuj kwän. Gen-a a de jam møg-a göög kì bër gen. Keny-a áthum yi run. Keny-a áthum yi run. Kì kwan 18. Keny-a áthum yi run. Keny-a áthum yi run. Ba gwed. Keny-a áthum yi run. Ba gwed, gwed møg, gwed kwøb møg na dhø cøl, gwed ki piny. Keny-a áthum yi run. Keny-a áthum yi run. Gwed møgani, kì ryew run mø kej. Madh orun mø kej. Ba ngø kwany, a ngø muuj gen? Anan wa ka e ryew orun mø ceg kej. Kej, ba gwed kej ke dhø cøl. Kej. Tyel gwed mø kej ba di. Kej. Kej. Gwed. Kej. E ryew orun mø, ryew orun kej. Ge bï ge ca ywøg. Ywøg men-a ywøg gen ge ywøg ngø, ge ywøg a di ngø, ge ceg-a gøny men-a ji møg-a nyi gøny. Gøny-a ceg-a kenyni. Gøny-a ceg-a kenyni. Ge ceg-a gøny, keny-a ábëën ga ceg-a ke gøny, jamm-a gøny gen, a ngø a kwöngi gøny, ba kenni. Bong gïn me cuggo kan yin, yin a yøl Joseph. La nukhfi an sayyidi annahu idh qad faraghat al-fidda wa mawashi al-baha'im inda sayyidi. Alebin. Gøny-a bï mal. Ji møg-a gen ótim gen. Ge ceg ngø. Gøny-a ceg ke gøny. Ge ókööni kinni. Ngïnyi wøn. Ngïnyi wøn. Ki kinyi wøn. Ki dyëgi wøn. Jammì møgani bënn ge rumø ki muuj yïwa orun men-a ápödh. De ngø ádöng kì yïwøn? Gïn-a ádöng kì yïwøn ba piny. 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 Gwed piny. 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 Iya, bene gïn-a döng yï gen. Ge döng ka ngø, ge döng ka piny. Anan, a ngø kääl gen? Ge kääl, piny-a kääl gen. Piny menani, en a muuj gen, o ge dø neng ki ngø? Ki gïn-a cam gen. En a yodi yïn, o yodi, kwømni ko yodi yïn kì yij wänyi ni. Gïn-a ókwøb kinni piny kedi ádöng yï gen, de ba kinni ge kedi ge ádöng ki piny gen, piny gen-a dhanhø ki piny. De ngø ádöng ba kinni, ka óbëën nø, ngew wøn ki piny wøn. Anan ge ngø, ge ngew, piny ge ngew. Meni ba ngø, ji møg-a yïge bong piny. Ri ge muuj gen, ge ngew Yosep. Ji møg-a yïde piny, piny mø ge ngew. Kipe ge neng gï cam. Keny-a árum jammì bënn ki kwany kì cing gen. Ki nying kej. Keny-a árum jammì ki kwany kì cing gen, ki nying kej. Ba ngø ácwöb kedi? Ba ngø ácwöb? Ba ngø ácwöb kenyni? Kì kwan 20, kwan 24, 21, 20. Kwan 21 kì yij wänyi ni, 21. Kì kenyni, ge käl kì piny men-a degen, ama piny møgani ómi ngew gø. Ángwe ngew mïri. Anan ge göög ge ba ji me yïg cing mïri, ge cam-a mïri, ge nenni cwag mïri. Ge käl mïri, ge käl, ge kïdhi wïj tung pac. Ge kïdhi kun ge cïb keny ma cïb gen. O anan, ge köbbø kenyani, kinni anan wïj-a ábëëdø ge kenyani. De, ka göög wun, ka pur wun, anan kwøb pur lunyi bënn, keny óceg ge gwøg cyee, keny óthum run bïryew, mø gwøg, ba kinni, jammì møg-a cyegø yï gen, jammì ceg-a päng gen tyel ábïj. Obïj jam. Bïj, ka wum ge päng-a ba kääd-a bïj. Men-a ba bïj kääd, bïj kääd. Okwany gen, omuuj gen men ngø, omuuj gen rädh. Møgani bënn, ge cub kì yij wänyi, ge cub kinni, kipe kinni, ji møgani. Ji møgani ba ngø, ba kwøb kwan. Bong kwan kì yij bëëd mi gen. Gen path cwag gen ki kwan. Ni ka köbbi ya tïni kinni, kipe ocøl tug. Ke be tug kì midan mi kenyi tug, midan mi Kurusalla kì Jub. Keløg kwan gen, wäthi kïdh abïdäg. Wäthi kïdh abïdäg. O dhanhø ákyel. Ngïny men-a kääl-a wäg, amuuj en. Ma ko kääl-a wäg e ba 30,000 ni. 30,000 ko kääl-a wäg. Wïj ákyel. E gø mëgge ngø, gø mëgge dhanhø ákyel. De 30,000 men-a kääl-a wäg. Á ngø, keløg yïëd-a yïëy. Jal-a ka kedh-a kuny-a yïëy ge mø ba 14,000, keløg alïb tïr áryew mø wa kïdhen. Yïëy gøn-a källi, kenyni odwöög. O lunye kedh, odøge muuj ki ngø, teskera. Men-a ba mi kej-a tug. Keløg 10,000 omuuj en. Men-a kedh-a ød, odøge ngø, odøge kedh-a kere kì kenyni, omuuj ki men-a kïdhe yij wïn mi gøn, kipe odwadde kïdhe ngïj mø gøn, kì nen-a bëëd ni kej gwøg men-a, kej tug men-a cöng ji. Ngïny men-a okïdhen, ayøl-a alïb ádäg, ki kïdh pyär áryew da ádäg. Men-a nyangin men-a nøg, men-a kïdhi wïn, men-a ni, keløg dwaddi nene ki ngïj møg ji kì yij Facebook, dwaddi tïng ngïj mi gøn, dwaddi lïng ki video men-a nuti ni. Men-a ni ba møg ngø. O ka cege kal ka lwøg ogudh gøn, da pï ma ka lwøg ogudh gøn, i lwøg ogudh gøn, o da pï ma lwøg ogudh gø thyew, da pï ma lwøg en. Ogudh ge lwøg ka sabun ma ngew en, o sabun nut ma lwøg en, me ba men lwøg mi gøn. Keløg sabun mi lwøg mi gø, ki sabun men-a lwøg ogudh gøn. Ki pï møgø ni, gø cïb yïn kinni kelli 2,000. Ákälli 2,000. O en kedh, ka kedh kenyani, a wäthi kunani, ka wäthi kunani, o muuj ki ngø, o dwaddi pï da mädhi, pï ma madh enø. Pï møgani, ka kääl gen, keløg källi alïb, Kristal ákyel ba alïb kïdh abïj, pa then. Alïb kïdh abïj. Møgani ka reb gen, ge ca wäthi 30,000. De yuu a muuj gøn, ánëng-a jal jäth, jal møw. Ánëng-a ngïnyi okïr mi keny-a kedhen, keny-a ba kej tug. Ánëng-a jøg cerka, møg-a göög ki telephone nyi kïdhi wïn, ki ánëng-a ábäc men-a göög ki pï, ngïny, ánëng-a ábäc ki men-a göög ki pï ngïny, ánëng-a jal dukan, men-a ma pathi en gïni ki sabun. Ábäc, dhanhø men-a känni a yïëy ngëwe pï, ki dhanhø men-a ngëwe sabun. Anan, ádøng nëngø, jal dukan men-a ngø, men-a gø a mädh en ki pï. Bene jamm-a bï wøg yi jieb gøn kì cyängni, ki nying ngø, ki nying tug. O møgni gen døg reb yïn. Anan ngø, døg dwög ka dwög ji, ji dwög ki dhäär kenyni. Yi ke cøng, ge dwög ge dhäär ke cøng. A ji ca ywøg kinni ge jaad, kinni ge jaad. Ji møgani, kì bang ka bëëde kinni ge nuti kwän. Bong kwän me nuti kì bëëd mi gen kinni da run abïryew. Da run abïryew. Gwed yäng. Run abïryew. Ki run abïryew. Menani ba run abïryew mø kej. Menani ba run abïryew mø yäng. Meni nyodhø kinni, ka reb gen. Run abïryew. Keløg gøl gøn. Gøl gøn. Gøl gøn. Gøl dhanhø ákyel nyi camø ocwäl byel kì dwäy. Wa yi kwan. Gøl gøn. Dhanhø men-a cägø ki rum. Keløg gøl gøn nyi camø ocwäl byel ákyel kì ri dwäy ákyel, meni wøngø kinni, kì yij run ákyel yie da ngø, ocwäl byel 12, adwaddi cï piny. Keløg agem pedhi nginy, ki pe kuj wøw kinni gem meni men-a kì be ngewø, ngewø ka nginy adi. Kì kenyini, ka ki run abïryew, keløg gøl gø nyi camø cwäl byel ákyel kì ri run. Kì ri dwäy, kì ri dwäy, pedhi run. Meni wøngø kinni, dwaddi cï piny ki cwäl, kì ri run, dwaddi cï piny ki cwäl 12. Møg-a onyäg en ki käj kì mal run. Kì ryew run, dwaddi rum kinni kì ryew run, dwaddi bëëd yie da ocwäl 12. Men onyäg ki käj kinni, kì ngø, kì ri ryew run käj. Kedi, dwaddi dø cï piny kedi kì ocwäl 12. Kì ri men onyäg en ki käj, kì ri dä ngø, kì ri dägø run. Odøge cï piny kedi, gïti kì nyi wädhen ri abïryew. Gïti kì nyi wädhen ri abïryew. Ri abïryew. Keløg gøl gø nyi camø ocwäl kì dwäy. Anan, ocwäl 12, tyel abïryew. Käl adi? Käl adi ngø? Käl adi? Run abïryew ka gø med. Kinni keløg gøl gø nyi camø cwäl ákyel kì ri dwäy. Anan, dwäd mø run ba 12. 12. Ka gøji, ka medi ka ákyel, ba 12, da anan wa gøje, gøj wa ka run. Run ngø, med wa ka ngø, run abïryew. Abïryew ka medi ka áryew kì ri med, ba ngø, ba 14. Anan yï gwed da ángwen. Okyel kwanyin, ákyel, abïryew ka medi ka ákyel, ba abïryew ka rebi ka ákyel men-a ákeli tin ca gwøg-a ba abïdäg. Abïdäg. Anan, kì rej run ákyel. Kì rej run ákyel. Men-a di rømmen. Keløg gøl gøn nyi camø ocwäl kì ri dwäy ákyel. Men-a di cïbe piny. A men onyäg en ki run abïryew, yøl run abïryew mø käj. Kì ri run ákyel ba 84 ocwäl mø byel. O käl yïn, o ge kwan yïn, kì ngø, kì run abïryew mø ngø? Møg-a ba mø käj. Kì kenyini. Kwan, wa gø e kwan, kwän per gø teg car. Keny yäng dø car. A yï ba pwøj. Med. Abïryew ka medi ka ángwen. Abïryew ka medi ka ángwen ba 28. Anan yï gwed abïdäg. O áryew kelin magi cingi, áryew magi cingi. O gø rebe yïn ka døg ngø, ka o døg kidhi gø rebi ki men okäl e med meneni. Anan, abïdäg, abïryew ka medi ka abïdäg. Käl adi? Med ba gin, en en. Men en kømø ba med ki dhe Cøl, cwøle ba med, ngij møgø ni ki dhe Cøl cwøle med. Abïryew ka medi ka abïdäg. Adi kelen? 56. O rebi yïn ka áryew tini, ca gwøg-a ngø? O rebi ka áryew møg-a tin, møg-a kwanyi cingi tini. Ogwøg-a 58. 58. Meneni bene, keløg gøl gøn. Keløg gøl gøn. Gøl dhanhø meneni. Gøl dhanhø meneni. Mene ba wari. Mene lïng ki kwøb kì cängani. Mene lïng ki kwøb kì cängani. Kinni da käj men obï. Men omaggø ki dwäd. Men omaggø ki run abïryew. Obede bøng gi camø nud. Men owang kinni, ji møg-a pïdhi ki dyëg. Ji møg-a pïdhi ki amal. Ji møg-a pïdhi ki kyëny. Jam møg-a ocamø kyëny møgani. I lay ni ben. Jam møgani gø bed ka bøgøn. Anan, ka pege piny ka røm gøn. Meni ywang kinni dwaddi cï piny. Dwaddi cib piny ki ocwäl 588. Ba møg-a ba nywalen. Møg-a ni ba møg-a ba nywalen. Møg-a ba nywalen. Møg-a ba møg-a cib piny. O møg-a cam keløg ka døge rethyew. Kinni møg-a cam en ba 500 ki 80. Ki kenyeni, angø gø wa kanyeni? Meneni, gïn meneni cwøl ba rep. 8 ka 8, 16, anan yi gwed 6, 8 ka 8, 16, 1 men-a kwany yi cingi ma yi gwed 6, agwøg-a 17, yi gwed 7, 1 keli cingi, 5 ka 5, 10, ka reb ka 1, ca gwøg-a ba ngø, 11. Meneni ba ocwäl 1176, bene gwøg men-a dwaddi ki ber gøn, kì cyäng-a kwøb gwøg, kwøb møgani. Alili. Gïn-a kömi köddi en. Kinni dwadde bëëd kì yij run pyär. Yij run 14. Yij run 14. Yij run 14, møgani bënn kare bï gøn. Kinni gøl gø nyi cam ocwäl. Mene wøng-a kinni kwan ocwäl møg-a dwaddi yïg gø bënn ba 1100 ki 76. Bene gwøg men-a dwaddi ki ber gøn kinni obëëd en a kömi gøn gø köddi en. De ngø gwøg en, møgani, nu gwøg kì yij kwøb kwan, nu di pëggi piny okwän, nu di pëggi piny okwän. Wij gø mini bag gøn, wij gø mini ni kway dyëg gøn, wij gø mini cong ngïny, anan, ngïny ni bënn cyäng-a yi cägi käj, ngïny-a ying cinggø bënn ge käl-a byel. Ge käl-a gïn men-a ngewen. Men-a mini, wïj gø mini bag mi gøn. Bag mi gøn a muuj en. Men-a wïj gø minen, i kwayi jam gøn. Kinni cam-a pidhe jam gøn. Ma dyëg onywøl gø, ma lum døøj ki wun a bï yøw. Jam o, dyëg dyel ka døji. Anan, ka bëën run käj. Dyëg kiri ka da käj. Amal ka da käj. Kyenyi ka da käj. En ri ka da käj. Á ngø gwøg en? Nyam ni gø muuj en. Ka gwøg a di ngø? Ka cøg nuti kwan. Alidhi gïn a wøng kwan. Kwan, alidhi gïn a wøng gen. Alidhi gïn a wøng kwan. Yï bëëd a di ngø kì ri kwøb kwan? Yï bëëd a di ngø kì ri kwøb päg? Yï bëëd a di ngø? Wa rum kenyni. De kwan ba gï piny me per gø teg. Yï ópyëj Jwøk kì kwan cäng møgí. Yï ópyëj Jwøk kì kwan run møgí. Yï ópyëj Jwøk kì kwan jammì møg-a mëggi yïn. Á ngø gwøg yïn kì kwan cäng møg-a mëggi yïn? Á ngø gwøg yïn kì kwan run møg-a mëggi yïn? Á ngø gwøg yïn kì kwan jammì møg-a mëggi yïn bënn? Yï ópyëj yi jwøk kì bër kwan. Path kenø keda. De yï ópyëj yi jwøk thyew. Kinni da jammì ma kwan yan, kinni ge ógöggi yïn. Yø, keløg yï óbïni ka yï, keløg møg-a ólïngi yïn, ba gïn ógöggi yïn, ba gïn ógöggi yïn. Jammì a kømmø jwøk kinni gï ógöggi yïn, jammì møgani, jammì a kømmø jwøk kinni gï ógöggi yïn. Kwan jammì møgani ge ngänyi yïn. Kwan jammì. Yïn a dhanhø yøl nyi jwøk. Jammì møg-a kwanø, jammì møg-a kømmø jwøk kinni gï ógöggi yïn, yï dhanhø men-a yïëyi, yï dhanhø men-a lugø yi bang gøn. Kwan jammì møgani ge ngänyi yïn. Cyäng ákyel, omiye, ayøl, Diktor Abraham ákadh be kääl nywag wøk kì yij internet, wänyi møg-a ba møg-a kööb kì yij jammì møg-a kømmø jwøk kinni ba jammì ogwøg en. Ka pyëj nyi nya gøn. Ka be ca rang kì jammì ba jammì a kääl e wäg. Kì yij wänyi, kì kinni møg-a kööb kì yij jammì a kwøbbø jwøk, ma jammì ma kwøbbø jwøk kinni gïn ógwøg yan. Gïn ógöggi yïn, gïn ógöggi yïn, gïn ógöggi yïn, gïn ógöggi yïn. Anan jammì a kwan yi jwøk, wë jammì møg-a ba jammì ngarraj. Wë jammì gø ngarraj. Bu ba gø ka ngarraj, bu gø ka jwøk. Jammì a kwøbbø jwøk kinni gï ógöggi yïn. Yïn a dhanhø men-a bï yïëy. Kwan jammì møgani ge ngänyi yïn. Kwan ge ngänyi yïn ge ba ádï. O keløg ge ngänyø yïn. Yïn ki rï, yï pëggi piny. Kinni ádï ngø kì kelli gen á kwanni dï, ádï kì kelli gen ápath. O møg-a path ba ngø a wiy gen o ge path gen. O møg-a nuti path ba ngø a wiy gen o ge cöggi a bëëd gen nuti ki path. Møgani, rum kì ri gen. Jamm-a ákwøbbø jwøk, ki bëri, kinni gï ógöggi yïn. Jammì ni kwanni gen. Ngänyi yïn. Ka wun tung bënn. Path wun tung ákyel áköbbi jwøk. Kwan jammì møgani ge ngänyi yïn. Keløg da mø pari kenyini, kwanyi wäny, ka gwed piny. Ka wänyi ni mïdh. Keny-a ópäddi yïn. E wëy jwøk. Kinni jwøk ákööb kinni yï ógöög gen kinni. Ka gïn ni thyew døøg gwed. Døøg gwed bang mø a gwed yi piny. Ólidh yïn kinni da jammì ma kwøbbø jwøk. De kì bang ka bëëd kinni kwøbbi kwän. Bøgø kì rumi. Yï ba göögø kì kwøbbi kwän, ni mi ka bëëdø ji møgani. Ge nuti pëggi piny, ni mi ka kwanni gen ana. Kinni keløg gøl gø nyi camø cwäl ákyel. Nuti pëggi piny kinni run ábïryew møg-a kømmi ba run mø kej. Ya dwad ocwäl ádï ngø. O keløg ocwäl møgani kwan gen wädhi 1000. Ki kïdhi ki 76. Dwadda ød me bëëd dïngø. Dwadda okööd me bëëd dïngø. Møg-a ómïdh gø kwan møgani. Okur gïn. Men-a wang kinni dwadda gyër ki ød me dwøng. Men-a ócïb gø jammì møgani. O jammì møgani thyew ka cäggi gen ki cïb. Møg-a ácïb kì ri mar run. Møg-a ácïb piny kì mar run. Ka bënn ryew run, gï cï ka wïlø kì ri jammì møg-a ceg kì mal run, e ryew run. Kipe kinni ge ko reny. Anan. O møgani gï käl-a wäg. O käjji gïn cïb en ki møg-a nyan. O møgani bëëd gen-a cam. O ka bënn dägi run. Anan, jammì møg-a kïdhi en e ri ryew run. O cwäl møgani bënn gï käl-a wäg. O käjji ge cïb en ki ngø, ki møg-a, e møg-a nyan. O thyew, møg-a ba møg-a run ni, gï rebbi ki gøn kì yijdh run. Ca kän wäg. Ca wït. Ca wït kipe jammì møgani ko camø e twöng. Run møgani gen-a ábïryew ba run mø wït. Ca camø møg-a mø run ápödh, o mø run møgani gø, mø run men-a nyan en gø kïdhi ød. Kinøw, kinøw, kinøw. Gïn di ka thum run ábïryew. Møg-a ba run ábïryew mø yäng. Run ábïryew mø yäng, mø yäng. Anan, yije, okööd mi gøn. Jammì møg-a kïdhi e yø køni ni. Ge ba me nyan. Møg-a ceg kì ri run, e ri bïryew run. Møgani bënn ge käl-a ngø? Ge käl-a kwan. O kwan nyi käl-a yi rum. De yï pyëj yi Jwøk kinni yï nënge kwan cäng. Yï nënge ki run. Yï nënge ki jammì. Jammì-a muuj yan, kwan gen. Run møg-a muuj yan, kwan cäng møg-a muuj yan. Á ngø gwøg yïn ki jammì ni gen-a däg? Yï okwan. Bëëd kwän men-a ni e bøgøn. Á ngø ánywøl ji, á ngø ánywøl bëëd kwän e bøgøn? Ba kwäj ki ywøg en ánywøl. E bëëd. Ji møg-a bänyi kwän. Gen-a bï ge ca ywøg kì yij gwed men-a ni, keny-a bënn gen, kì yij wänyi, wäny cäg. Gwed 13. Kì ri run, ryew run. Ge bï ge ca ywøg kinni yï ngäny wøw, yïn a yøl ómed. Runa pödh. Ngïnya møg-a ying cinga bënn gen-a ngëwa ki byel, gen-a ngëwa ki gem. Men-a bï yï ca ywøg, men-a bëëde ba kwäy mi jammì, nyi kwäy, nyi pïdhe dyëg, nyi pïdhe kïny, nyi pïdhe adër. Anan bï yï ca ywøg kinni yï ngäny wøw, adër-a bënn, kïny-a bënn, dyëg-a bënn, gen-a muujan kì wun-a pödh, ki pa yïda ki byel me cam yan. De anan, byel møgani ge thum. O jamm-a bënn wun cinga bënn gen-a ngëwa ki byel møgani. Ngïny møg-a ying cinga ge thum. Ama gen-a ngëwa gen, de anan ya døng ka ngø? Me gø ko ya døng ka cinga, yan ki rya nud. Me gø ko kinni yan, bïn-a døng ya ba ngø, ba bag. Bïw. Wu cigg-a kwany pödh. Wu gog pödh. Wu gog-a cing pödh. Piny møg wun, yï da men yïde piny, muuj piny yï, wu yï nëngi gï piny. Me yï nëngi byel mø cam yïn. Møgani bënn, ba bang ka bëëde kinni kwän bøgøn. Møgani bënn, a yud yïn kinni kängi Jwøk di cäng tïn. Møg-a dwaddi kinni ogen ge køny, ba bang ka bëëde kinni kwøb-a kwan, nuti ki pwönyi ji. Wiy medh røw ki døøj mi gøn, onen kiri, o yöö ngij, a yï ba nyi Jwøk, kiri wë tum møgani bënn, o runi møg-a mëggi Jwøk kì kömi piny kenyani. Ge obëëde ba run mø døøj ki beri, ge obëëde ba run mø døøj ki beri ji møg-a nuti ki budi. O jamm-a kømmø Jwøk bënn, wiy wang-a óyebbi Jwøk kiri jammì møgani, o jammì ni ge óyïëy yïn, o ge ócägi gen ki gwøg kiri bëëdø mi. Gyëdh Jwøk bëëdø ki yïn.